Now this question is, the next question is for Pastor Paul. Okay. When she touched Jesus, when she touched Jesus, what happened? Okay, you. Soon will come to the end of life's journey, and perhaps we'll never meet anymore, till we gather in heaven's bright city, far away on that beautiful shore. If we never meet again, Yuse arangcheh hi müchinung shulüm thapcheh külüprünü i khyang tsatsa tsatsa cho künyangre. Hila turü tsadi khütoi hiba alümching nengdang dangkhidangnang jüba nyümong la roko nührü apüm yang Khrista la amüi salam mütozah hi müchire. Tsingrangba yu khüdu ihsa müjangnü dangkhidangnang nyichoko hiba amüsaba kulanü ihsa za tsinung e langnünung shulüm. Ihnü azengtacho khüdu throcheh lile hiroh-i khire. Akhudiba Samuel akhi thüreanyüh arüh khüdulanü münga. Akhudiba Samuel akhi thüreanyüh arüh khüdulanü münga. 1 Samuel chapter 12, verses 1 to 5. Hütsüpü Samuel-nü Israelrü te yocho, nührünü khenyecho kyo ihnü nguchiko. Nührü michah yangthsanung ihnü yangthsarü khüdu jüko. Ko adela abi khyang nührünü song. Adela i shiko ko kuto chüroko ko itsurüti nührü te lile. Izatenü ade yingcheh i nührü langnürü tsü liroko. I hila lile, ihnü lango tusü tsüme likhang, ade Abüdongba ko abi throchehcho yangthsaba bete i khyang mülang bejang. Ihnü khürü yo misü mahkhang kathu kyo lirü mah-o? Ihnü khürü kiyochü mahkhang khürü sechi bichi lirü mah-o? Khürü chahnü posa kyo lirü mah-o? Ihnü hütsüta nguchi likhang, ihnü thali jünung. Müyurünü lalingcho, mah. Nühnü ihrü mükiyochü mahkhang müsechi ko nühnü süchahnüsü tusü mükya. Samuel-nü lalingcho, nührünü i chah tu achomüke pü rangchehcho yuzi tsü Abüdongba ko abinü throchehcho yangthsaba lile. Arühnü lalingcho, ho, Abüdongba ihsa yuzi lile. Adesü mütozah choyo akhi thüre thüro arüh sangreba khüdu. Proverbs 16 verse 31. Kutsüba tsü yuje chorü jiya ko kuto tsü ahechi kuthi. Kutsüba tsü yuje chorü jiya ko kuto tsü ahechi kuthi. Dangkhidangnangre. Amüiba uwa, bekhyah khi kya hila. Hiri turüti te, nü yu khüdu changdanung mükapte, nü amna amüsa rong ko nü chahnü amüwanung amüla ngunung, ihrü nyüba müipi lasih king nünü khangdu jang, nünü trong rükungba dangkhidangnangre, nü lümcho roh-i du tsang. Amen. Hiba nyümong, alümchingdi khyang jingring jüba nyümong arangcheh, chünye, ihsa lithro la, adikehlang, nührü khütoi yasoko, amülungnü nührü khyang amüwa kutsüp chingchonü dangkhidangnang jüko. Hiroh-i nührü mülichoe, bekhyah khüdula, nührü khüdubinü tase aze, ako lüpcho la lang nührü atekhing. Atsiba bekhyah tila, office tila, nührü yang ronung tsü, ihrü khüdubinü shacho, ringcho, tunüo, nührü office lang, bodyguard yopapa, ako nührü tatila anyarü yopajüpa, müsüla müzarosoko, jingring chonü liba, akangti chünye, ihsa yola, hila, pümkhangle. Nührünü tsütarü adrong tronü, atsa kangsoko. Nührünü yucho yangli nengdang, akang apüm khakujüchoko, yoe khangla, chünye, nührü te, künyangre ko yonung chaku, aba tusü mühle, ta Tsingrangba yula chekeba, Abüdongba Jisu Khrista nengla, tuturü anguchinung yingliro, hütsüri khüdu khanglang khüdu ihsanü nyichowünung, mükapnung, Abüdongba Jisu Khrista rü, nü khümboki, nührü ako ngu liroba, nührü shangrü müyangrü adrong chünye, kungla yüpcho khangle, adrong alongdi müliba, ku bambeko, adrong chingcha nüto, ako müyuchikonü, likhangnung kole, ta nührü la, hiba amüba kuro chichehnung tsü, ade dashi Abüdongbanü khümcho yoba jürü tsü, Abüdongba khyang anengse jünung khüdang, ade khingyeba, ihrü hila, shibülungrüti apümnü, nührü khyang jingring jüre, ako kutsüp ching, dangkhidangnang chonü, hiba nguchi changkanü ronunge. Amüi lang nührü tsüti, turü tsüti. Abüdongba Jisu Khrista-nü nührü khyang jüba, jiya tsauba bichinü. Abüdongba ningla nührü pehkya, nührünü thsachode, nührü khiyu atsa khunü nohlüm atsa kyo, apüm la künyangnü, nührü tsekinü dong atsa khüdu kyo, Abüdongba Jisu Khrista-nü müwajüba, langba atsa la, singdong atsa yakhonü hütsüpoki, müyurü adrong münyinü rosohba tsü nührü lile. O, turü atsati. Chenge nyümong hiroh-i khüdu, Abüdongba-nü nührü khyang müwajüba hila, ihrünü nührü khyang anengse jüre. Limih nguchi nyümkijüba nguchi apüm ade la nührü thümkhangko, akyashang ngukhangko, ade nührü kyashang bamba pehkya, tange nührü nengdang adesü nguchi. Amüla nying yoba jürü thsachonü, Tsingrangba yu khüdu khunü, nührü te hita kihchire. Samuel-nü, khode abi shizi rocho, khode abi kuwa anyüh tsü athunü mülibecho, hütsütade, Abüdongba Tsingrangba ningla, müyurüti apüm bete, akhudiba Samuel akhi thüre anyüla, ade ihsanü khüi khiko. Ihnü lango, tusü nguchime, thsame, tsume, yongme, likhangla. Abüdongba Tsingrangba ningla mülang pehjüng. Tunüo ih ade la shiko, ih ade la lümjing pehko, ih müli ade la langnürü yangthsarü asi ro pehko, arühnü langnü tsinung-e, ako ih mülang müpehjüba shizi so pehkhangla, phamüling thsachonü. Abüdongba Tsingrangba ningla ih khyang mülang pehjüngnü. Ihnü tsume yongme likhangla, ih müsedenü, ihnü hütsüri apüm sa pehnung-e. Abüdongba jingte ko nyitsarü pete, ih azikyah sü mülang müliba. Abüdongba ningla ako ngu nohlüm atsa kyo. Abüdongba-nü ih khyang jünung liba nohlüm atsa tu tsü ako ngu ih hütsü kuthsi tu tsü yingnung mahla. Ih achokehba, nguchi atsa adrong, nguchi roko tange. Alimih la lirü thsachonü, thsame nguchime, tsume yongme cho adrong lile. Hiroh-i shizi rode, ih hütsüri phamüling la ih changkanü müpehnung ko, ih nyitsarü pete ko Tsingrangba pete, tsidedirü müthsanung ko, ako Samuel-nü müyurüti te yocho. Müyurütinü yuje cho Abüdongba Tsingrangba ningla, nühnü ihrü te tside müte, ihrü mükünyangsoh ko ihrü phamüling müthsasoh, ihrünü yu chamre, ako nyingchochoba, Abüdongba Tsingrangba yula ihsanü ade khütang tsitsa nguko. Amüi langnürü atsati, Abüdongba Jisu Khrista-nü, nührü khükhurü müiko, nührü khükhurü langnüko, nührü langnüba pohki, hiba lithro ko hiba town la liba Sangtamrü Union, ako ngunü, nührünü khütang ko chüroko, palu kula, tsunyacho tsu yongyacho yongnü, kukhirünü tronü ako tsuzarü shümtsurünü nührü tro ronung yakhe, nührü tho lümlong apüm, nührü prime time, nührü bekhyah la, lithro khyang akang khakuchechoko, ex deaconti, ex kupümti, ako dikehrü, dikehlarüti, atsa mütsiko nührü hitsü, changela nührü kupüm pe, changela nührü shizi lümching adela, tsatsanü, baliro liko mütsache hila hariri chenge ro pümle. Ta nyümong khüdu, hiba lithro, thopinü lala, alongdi müli, kang müto hiba chonu, ki mülümnü mülümdi du mülümdiba bekhyah, hütsü thing müthe chate, hütsüba mütüm la liba, amüpoku, nührünü tsache, nührünü no, nührünü ako ngu norocho, chenge hi, ihrü bekhyah la ihrünü tsache choe ko, desü müyoche. Kang yare pü müyeta shi nührünü shari roko. Kang hitoi hiba lithro ako ngunü. Thopinü la alongdi müli akam münangba mütüm la. Adrongnü kamateo nührü te mükhi münguchoba linung kohle. Mütsa münyoyoba linung kohle ta. Hütsüba thopinü lala liba. Ku mütüm tsü. Nührünü ako liche. Ako langnürü ihsa yola khürü. Akyashang limih yangbako, arühnü hütsü liche müyoba chechoe langla, ihsa chenge hi khüdenü ngunungrü, alongdi mühle, hütsü bekhyah, ihsa lithro kuthsi mülichoe, hütsü bekhyah lak rore pü münganü, hiba limütüm lichenung tala alongdi mühleko, tange, nührünü müsi mülanü, athongche amüla khyapü, hiba lithro nengdang reze yacho, hiba lithro nengdang, nümüling nü phamüling hi jecho khunü, chenge, ihsa atsa atsa tsachepü, lithro yucho apümnü müthe, ihsa lithro hi adrongnü roko thing künyangnü tsireko, hi abanü mata, chünye nührü hila lang nührü khütoi, turü khütoi pümro. Nührü shizi ko, nührü ade alongdi mühle ko mütange. Nührü nguchi atsanü nohlüm atsa kyo. Samuel-nü khüta lang norocho. Bebürü nguchi abinü nguchicho. Yangthsarü nguchi abinü nguchicho. Azikehrü nguchi abinü nguchicho. Nyitsarü kakyo licho mürü tsü. Adikeh langrü thsacho tsü Samuel tsü. Israelrütinü yangthsarü chingde. Samuel müwajüba, rüprinü. Abi yangthsarü kyonü, abi bebürü kyonü, abi azikehrü kyonü, Samuel-nü norocho kyonü. Chünye ihsa lithro, ihsa yunü nengdang, nührü hila pümbati tsü, azikehrü kyonü, nührünü norocho, nührünü Abüdongba nengla nohlüm atsa kyorocho khunü, chünye dashi atsa atsa khütang chekoko, hiba tsü atsa atsa khütang cheba, asisa amüdherü khütang chüro liba, chünye sap pürü adrong chürocheh tsiba, akhi amüdherü adrong ihsa lithro la chürocheh tsiba tsü, nührü pümüling hinü nührünü akang khakhu jücho, mütsu müyong suro apüm rangcho, thopinü la la lide, chonu khüdula, lithro amübü, hajar 25 lanü hajar 30 dashi ngu licho eko. 2000 kang irode. Ako hütsü bekhyahchi, ahi kang nührünü norochi yachoba. Hütsülanü hi dashi ihsa ade. Chonula lakh 10 milang mironü. Nükehchaba 25,000, 20,000 lanü. Lakh 10 milang. Dashi rochehnü nükehchaba tsü, ihrü sisacho, ihrü müdhecho, ade asi surorü, hiri nümako, ta nührünü, jingchike tsü külüpchehchonü. Chünye ako nguko, amüwanung nguko, Abüdongbarü amüwanung, nührü yang, role, ako hiba amüwanung tsü, nührünü. Chünye nührü shangla tu mütange tsularü shümtsurü chi tsungi mütsukhang, khyünung eko, Abüdongba Tsingrangba yula, khütang tsitsa yo lile. Chünye lithro ko yuchonü nührü khyang jingring jünung khütang ade khing, tunüo Abüdongbanü nührü khümcho yoba jüba, nührünü Abüdongba Jisu Khrista nengla ako ngu nohlüm atsa khyücho ku, chünye ihsa künyang ako ngu, bürü ipo tsi yale ko, künyangcho yu khüdu, hütsüsü, Bible la jüke ko nührü te chomüchire. Sapairü akang khüdu, khode ihsanü thing müdhechünung nang, hila nührü sapairü retire, adrong pümle, nührü bekhyah la, khütupinü, bekhyah tu zingza jüro, münunung alang mühle, münga baji, nührü rungnüm ko she müsunung bai, hütsütoi la kyata tikehnung, sünung kangnung, ihnü tole ko mühle, apüm la sapairünü, hütsütoi baji la la kyata tikehnung, warlang banung ko yode, tsunoro rungnüm biba, bachoe, arühnü, khütupinü, jingkhi müsa müta, ade ihsa yola sü, sürü sapai retire, lirünang, sapai retire, di, tsü khütupinü müsa mütaba la sapai ko. Jingkhi khyaba la sapa, shizi lümjinge sü, nührü müsa mütaba thing müdhechade, sapairü retire pa, ako, apa civil retire khüpaba, khila paba, ngure. Tunüo, abi discipline la, arüh seba lanü hütsüla, hütsüta ro yale. Hütsü kyo, ihsa shizi ko, adela tuturü ihrü la shilarü kangko jingkhi se da khyünye. Tuturü adela ihrü ashirü kangko, alümjing kangko, müchünge, mümütsange tuturü, ihrü sünü khirang licho, sünü müdhe licho ko, hütsüta, mütsa sonyere, asi surorünü, tunüo khangla. Nührü tunü, nührü tsü, hiba lithro ko, hiba yunü nengdang, ihsa apüm nengdang, yucho apüm nengdang, nührü tsü, tsari sing khüdu lile. Nührünü ade chünye tu ngusoro, asi surorütinü, ihrü turütinü bürü arüh shizi nge hütsüta thsachoe ko arüh kyongnü. Yukheh tsü nührü lile, nührünü hiba lithro khüta kangcheh müsucheh rocho, nührünü tsurü nirü asi surorü te chomüchi müyoba jükhanglang, kaküt tsüla kümüteo nyümong khüdu tapehnung kohle, changpehnung kohle, tanye nührünü chünye, limih yukheh, alaa tsü ihsa lithro yukheh, adrong te tsü chünye, nührü hila khütoi pümro hi tueko. Hinü yuje la pi müchikhanglang, aronung shangtsanung ko. Nührü bekhyah la, nührünü, nührü lithro, nührü yucho, ako nührü yunün mübejüba, yuje la ako ngu nünung, Abüdongba Jisu Khrista nengla, ihrü alongdi lilenung, dangkhidangnang, ako ngu nohlüm atsa khyünung. Sapairünü khüta müsa müta lüpcho la nohlüm atsa khyüro, limih shuza la sü hütsü kyonü müsa mütanü, Abüdongba, Jisu Khrista-nü jüba, tase hitsü, ihsanü bichinü, lümlong bichinü, khütoi müsa mütaro, hütsütoi athingtang, hütsütoi tsatsa chürosohreko, nührü lango khüdu. Over smart ako yorüba mah tange ihnü hila alümching kang thanyang, thanyang ko rore kala khingkurütinü ite hita yochoba ihnü mümnüchare. Aya, nührü aning khürü dangchi lile. Adela thing müthehchade, nührü kang rore khürüte aning hütsüri, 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 khütang ashibülung rodesü, müsa müta, khüdubinü smart thsanü, khüdubinü fresh thsanü ngureko. Ako kang thanyangba münga, thanyang lanü thanyangba münga, atbarüti anyü asangnü ite yo lileko. Hütsü aparü te yorüba mah ta ihsa khiyo, nührü turü hiri te yochobaeko. Ih ala künyangrübae. Alümching khingkurünü mii ho, pathsa khüdu amütsa labi mah tange aya horü. Arüh khütang müsa müta, mütse müsing thsaleko ko, nyitsarünü atse la mii hita thingrübae. Khüla Abüdongba-nü mii künyangnung, Tsingrangba-nü la ih tsü thijüko, tange ihnü ijang jang thsa müsa müta mütsa, ijang jang thsa khütang hambülo tu mah ko likhanglang. Nyitsarünü sü mükichinung, Abüdongba-nü sü hütsüta lümlong, mübichirü tsü mükünyangnung thsaeko ihnü lümre, hütsüeko. Müsa mütaba la sü, ihsa shizi rode, ala müsa müta, Abüdongba Jisu Khrista ningla nohlüm mütsa khyünung, hütsüsü khüdu, ihsa te thali changdare. Abüdongba Jisu Khrista ningla khüta sübaitinü, tsunorü rungnüm biba, kyadanung bekhyah müsala shemüsurünang, nührü adela zacheko, nührü adela lüpchola, tsunorü, anyülangba noko yoba tsü, turüti, ade hila, ihsa alongla pümrüti, nührü tueko, ihsa lithro lala, ihsa yunang lala, nührü tsunorü zacherü tsü, bekhyah müsala, nüte lümlong chingronung, bekhyah müsala, nüte hütsü khüta chorü, hütsü turo yorü. Ihsa Sangtamrü yukhe hütsü turo yoko nüte yoronung, nüte tu lümlong chingro, asi surorü te changda yonung, khütang alongdi amüla lilenung. Nü lümlong atsa atsa tarangba, yuje la ako ngu Sangtamrü müikhangla, nünü asi surorü thaying, tunüo khanglang aza azanü Sangtam yu mii chah atsinung chang's town lala robeko, hütsüeko, khila yula, müza mükinü nohlüm mütsa kyo, asi surorüti, arüh, limih, arühnü ade dungu yarü tsü, limih zikehtiba, limih müiphade, arüh zi charo yanung kohle, arühnü yu müsa müsa chonung kohle ta, nührü hila pümrütinü, ahai, hita müsareko. Hütsü hitaeko, lümthingnü, jangnü, lunglümnü, nührünü, asi surorü te, yonungba, nührü chah, tsari sing atsa atsa hütsüeko, aya, ihrü turüti, parü arüh zi mücharorübae, arüh kangli tsarübae, arüh lunglümrübae, arühnü Tsingrangba yochongyerübae, arühnü ihrü mülichicherübae, ihrü shako. Ako asi surorüti, shasonungba, ako palu jangjang tsü, discipline thsanung, rüsenungba, ade nührü hila pümleko. Nührünü khode saying atsa arüh te nguro, nührü arüh seba ngu, kukhila, nührü tsurü, ako kurüm kushi apümnü ih thsanungko. Hiba mütümla ade tsuzarü khütoi pümro, hiba lithrola ade asi surorüti kang, roreko apoki khütoi liro, nührü chahnü nyichonungba, yangla mürü tsü, shizi chah hikonüla adela mülirü tsü, nührü alongdi hitueko, hütsüeko nührünü, Abüdongba Jisu Khrista ningla, saying kangli atsa, hütsüri zi mütsa yange nührünü, jangnü, khainü, lunglümnü, arüh rüse yode arüh sü aya, horü, parü alümchingla alümchingeko, amütherüla amüthereko, ako chingring jachenung tsü, ihsa akanglinung khütang thsadale, ihsa Khode Ibri akhi 12 la ihsanü khithing würonang. Ihsa nengdangla ihsa mükang süti hitoi lile ko Bible la Ibri thabungnü yoba tsü. Ihsa kang roreko apokirüti chünye. Ihsa mükang ihsa nengdang yuzi hiri pümleko. Ije thsame nguchimecho arühnü thingyaleko. Ije tsimerü nguchimerü atsa nguchiro arühnü thingyaleko. Arüh te shanung. Arüh te mii mükhapnung. Ihsa müza müki. Lümlong müchikhanglang arüh te chingnung. Ako ihsa mürüse likhang arüh te lümlong atsa chingko. Bible la yochoroh-i. Chünye ihsa playground la züduba shajanga la ihsa yale. Arühnü, hey, ihrü bekhyah ihrünü nguchiroko, ihrünü tamke yoba jale, ade nührünü nguchirü thsachonü, müküp he, atsa tsü hita rorünung, tsi phanung müküp heba arühnü cheer up thsanü, ihsa khetangnü, ihsa troyaleko, mütanung, ihsa müringnung, arühnü adikehlang, arüh kyukyu la tu müze, arüh bucket la tu müze ko rocho. Chanyela Abüdongba-nü ihsa la khütang müwajüle ko, hütsüeko hiri turü pohki, khümki pohki ako ngutsenung, Abüdongba Tsingrangba yula khütang tsitsa yo lile. Khode ihsanü, Ibri thüre kheh la khithing münungnang, hila aning lede tangchirü. Abel roh-i, Enok roh-i, Noah roh-i, Abraham roh-i, Mosa roh-i, Joshua roh-i, Gideon roh-i, Jephthah roh-i, Samuel roh-i, aning atsa adrong hila yonü lile. Abel-nü abi licho atsauba, Enok akang shashanü Abüdongba-nü nü tsichehnung tsü yudsichehchoba. Noah parünü tunang tunang amükyangrü atorü ko yonge Abüdongba Tsingrangba chah du tengke nü choba. Kukhi apüm Noah-nü ninglang yanglih nü khüduchoba. Abraham-nü nü yanglih pehjüng, nü yucho pehjüng, nü kukhi pehjüng, shemüsung-e, ako shemüsuba choba. Mosa-nü ih amüleja tumah, ihnü yocho du nying, hita du wüng, ako nyitsarü hajar hütsütoi nü chehchoba. Joshua-nü ih ko ihrü kukhinü la, Abüdongba Tsingrangba chah du yudsinung-e, nührünü tu thongchehro ko yonungba bekhyah. Joshua kyo, Gideon-nü khüdubinü akang khakujücho Israelrüti nengdang yachehjüba. Gideon yudsinü, ai, nyüh chonu, tümühachi. Ihnü hiba chita hi mükohdela, nyüh chonu, tümühachi ko yuzengjüchehba. Turüti Gideon kyo, Jephthah-nü, ih mono tusü ako ngukhang la, ihrü mülung tusü kohchehkhang ihnü ih kukhi lanü, ako süronang hütsü amübüchonung-e, Abüdongba, ako Jephthah roh-i, anyingcho atsa khyaba tsüba, yudsirüti, alümjingti, chünye, Jephthah roh-i, Samuel kyonü, Abüdongba Tsingrangba jingte, lede müpü, ta müpücho, Abüdongba ninglang nola mütsa khyarü, nührü hila pümle ko, hiri lang nührü atsati, atüza atsati hi konü, akang li ayongbanü, Abüdongba shirünungba lirü thsachonü, ala khakujücho, tsunorü ala zachehpü, nyümong khüdu chünye hi, 2022 senior citizen nyümong chünye khutsirüba, ihsa adela ala, suza, mahkhang lang shizi koko lümnung müli, Abüdongba shirünungba adela nyümong khüdu minus thsako, inyümong Abüdongba shirünung amünyi rochile kikoba, yudsila ala tingting nü nührü tsehnung, Abüdongba Tsingrangba yula khütang tsitsa yo lile. Amü tsunorü rungnümba adela, amüsitsarü asi surorü kangrore ko apohkirü te, ai, ihrü bekhyah la, hita hita thsacho, hita mükap tsücho, kohchehchonung, mükap hecho. Ihrü bekhyah la, ako nguro ko, ade nührü bekhyah la shang he, palümre, ta ihrünü tronungnung, Israelrüti hütsütoi ro thsala, mükapnü arüh ro thsarü, arüh sünye, münümnye, arüh akhorüba, Mosa hütsüba ro thsala müyah, tange Mosa-nü, azong chah ya konü, Israelrüti nengdang, kheh thimüsuba, Abüdongba jingte kheh thimüsuba yingcho khunü, Israelrütinü chita la tsü, ako ngunü wücho, nü turü, kangrore ko amilang khüdunü, amülung yucho nengdang, kheh thimüsu, dangkhidangnang yade, kangrore ko apohki hirinü, nguchiti apüm ako ngunü wünung ko, ta khode nü kheh kya chürorünang, hütsütade khanglang shelibecho, amüko ngucho, nü dangkhidangnang limihnü thsadale ko, nü dangkhidangnang kukhinü thsadale ko, nü dangkhidangnang yuchonü thsadale ko, alümjingti. Adela ihrü la tu, akhehcha müli shizi bepü, alongdi müli kupüm bepü, tu münung ko, suza linungba mah. Tange nü hiro akhapcheh, akhehchehcho, müluchehcho, adela, khüdubinü mütenüba, mütsanyangba, yudsilange, nührü te, adela, nührü te hila pümrü kangrore ko amilang te. Ade ihrünü, ai, uwa, ima, hütsü ta tsunü, ta yongnü, ako yonungba mühle, asüba ko akang, nührünü tsuchehbe ko, hi tsucho, afü la tase, hi tsucho, afü lenüre, hi tsucho, atsa, amütsa, nührünü amütheu, nührünü experience, nührünü ngubebe, tuepü ihrünü nührü te, ta tsunü, ta yongnü, ta nguchinü ko yonung, nührünü chingyong, ihrü te, nührünü thalang, nührü langla tsa tsüsong. Abüdongba jingte, ihrü tsüba langla, künyangnü rongnü. Ihrünü hita müza müki lichonü chünye tashi ako ngu ko ko ko, yonung chah khunü, nührü te yonungrü mühle ko. Tunüo nührünü lüpcho tsuthing ko, yongthing ko, nührünü akha asi anyiya. Amüsap apüm test thaba, nührü adela athreche choire. Abüdongba roba nyümong du yingyakonü Abüdongba shirünungba bekhyah duire nührü. Hütsüeko, Abüdongba Jisu Khrista yanglih müroh-i te, shiziko adela tu mah ba kupüm pehnungba nengdang mahko. Nü nengdang, limih nguchi, government nguchi la, NGO nguchi la, lithro nguchi la, akyahshang ngucho du mah la, Abüdongba te choda jünungba, kihchi jünungba, ta mah ba, ako paper nguchi nguchinungba, ade dashi kukhila nü tase ze lileko. Abüdongba nengla nohlüm mütsa khyang nü, ihsa apümnü ninglangrü amüwanung la, ako ngu, nührü nü khümbo ki nohlüm mütsa khyovanung, alongdi lilenung. Riwürü Paul-nü yocho kyonü, ihnü khüta atsa khütako, ihnü chidam chi shangko, ako ih ade chidam chi beko, adela ih Abüdongba-nü jünungba ih khyang, amüwa kuthri, ako kuthri jünung ih hütsü du yingyale, ih khanglang sürü roro, nührü sü hütsüroh-i thsanung müküpnü ko yoba, Paul-nü yoba amüwanung yingyarüti nührüeko. Nührü nengdang adela amünyi shitanung bekhyah khuti beko. Nührü nengdang adela Abüdongba rü amüwanung kuthri tu tsü yingyanung bekhyah chi beko. Abüdongba shirü te, Abüdongba-nü künyangre ko yonung ihsa apümnü ala akang khakhu jejeba. Khrista shiro, Abüdongba te müchangkaba akang jingchonungrüti, hila püm khanglenung, müküpnü nohlüm mütsa khyang. Alimih la lirü thsachonü, nyitsarünü la nü mükhi müchonung kohle. Nührü role model, nührü bekhyah hita nguchicho ade te hero, ako ade hita te thsa, ako yonung kohle. Tanye, Mahatma Gandhi-nü, khüdupinü yangtsa lanü, ihsa India limih, shü mükhatoba, licherochoba kang nyüreba münga, atsiba hapta la mungba, ade Modi hitoi abinü India limih apüm thi shachicho, nguchinge Mahatma Gandhi khyang anengsecho, Mahatma Gandhi aneng müdangchiba, thi khütoi khütoi mülinge, Mahatma Gandhi tha müzeba la mükülüpchehnung thsa, nguchichehba tsü abanü mahko, tanye nü langnürü khüdu, nünü yuje la nguchi atsa nguchi yoba jüba tsünü, nü nguchi atsa akhümdi shi tsü müchangrüba mürü. Lede litu lirüba mürü. Hütsüeko, amüi turü tsüti. Limihnü müdangchinung kohle. Nü, nü chaba linung kohle. Ta rong ihsa apümnü. Limih nguchi la akyahshang nguko adela. Lithro nguchi la akyahshang nguko adela. Tanye ihsa nengdang. Jingdang asi, amna asi la künyang. Khrista nengla ako ngu nyangnyü romang apüm la, dangkhidangnang, Abüdongba te shangrü thsa, Khrista-nü tsiba nyümong künyang longpi, tsuzarü shümtsurü apüm nengdang nohlüm mütsa khyovanung. Nengsekhi tsi khüdu mükyübake achangkalang. Sürünü Abüdongba yochonyi ro, nü shümtsurü ngunung thsa, ako yo lile. Limih shutsa la yujeba shümtsurü ngunung thsaba, yoba hütsü du mah nge. Turütinü khode shümtsurü nguro arüh akünyang ba thsa khüdu roba. Hütsüba akünyang. Hütsüba abachi. Hütsüba alongpi. Ninglang yanglih ngu künyangnü wünung. Ihnü arüh kutsap yoba jünung e. Ako yo lile. Ihsa apümnü alimih la ako ngurüti nührü lile. Ninglang yanglih la amüwanung ngunung müküpnü. Abüdongba Jisu Khrista nengla lüpcho nguchidi apüm kohchehba. Ninglang yanglih jingchoba tsü adiunung müküpnü. Khrista yola tsehnung ako nguwünung. Hiroh-i bekhyah tsü ihrünü nührü khyang jingring chare. Aronung kang müchide. Hiri turüti kutsap yoba jüng ko ihsanü thali. Aronü dangkhidangnang nguchi changkanung e, ta hütsü müide ihsa müchangnü khi khüdu thsanü hiba amübü changkanung, khi shiki tsi khüduba nyüre tsü khangthunung. Tsi khüduba nyüre, 170, 170, Jisu-nü khümchore. Khi shiki tsi khüdu nyüre, 170, khangthu khangla. Adikeh ko achangka, ihsa müchangnü yako thsanung. Akünyang yonyi siko, Jisu-nü khümchore. Akünyang yose sopo, Jisu-nü khümchore. I will let you. My daddy said to me the very same words. I don't know. I pulled him out and asked just how much did he weigh? Always